ལོ་སྐོར་ 12 ནང་གི་གླང་ལོ་པ་གི་ནི་ལུ། རང་རྟེན་ག་རང་བཞིན་གཤིས་ཀ་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་པོ་བཟང་པོ་འོ་བེ། ཆས་མང་པོ་མ་ཡེག་པ་སོ་ངོ་ཕྲང་ཏང་ཁན་ལའི་ཧང་ཨན་ཐན་ཏེ་ནི་བུ་རང་ཕྲང་པོ་ཕྲང་ཅང་ཨ་ལེ། སོ་དུ་དང་གཡོ་སྒྱུ་མ་པ་རང་མ་ལ། ལའི་ཧང་ཨ་ནི་བུ་རང་སེམས་ཏིང་གེ་རང་གནམ་མེད་ས་མེད་བརྩོན་འགྲུས་ཆེ་ལུ། ཧང་ཨ་ནི་བུ་རང་མར་བ་ཡེག་པེ་མོ་བ་རེ་བེ་རེ་བེ་ཨ་ནི་ཕིན་རང་བུ་ཁན་བརྩོན་འགྲུས་དང་ཧང་གི་ནི་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆེ་ལུ་ཆོ་ཁན་ hard working ཡེག་ལ་མེ་མོ་འུ་ནུ་འོ་བེ། རོག་ཏེ་ག་བཀོད་རྒྱ་དང་བཀའ་སེ་གནང་མེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གྲ་ལུ། འུན་ཐུང་ཀ་ལའི་ཧང་ཨན་ཐན་ཏེ་ནི་བུ་རང་རང་རྟེན་རང་རྟེན་གི་འཛིན་སྐྱོང་ཨ་ནི་ཡ་ནི་ཏབ་ཐུར་རིག་བུ་ལེ་རེ་ཁན། སེམས་དང་བློ་སྟོབས་ཧང་གི་ནི་བུ་ཆེ་ལུ་ཆོ་བ། མནོ་བསམ་དང་བསམ་པ་སེམས་པའི་ཧང་གི་ནི་བུ་ཡང་དག་ལེགས་པོ་ཆོ་ཁན། རང་རྟེན་གི་བྱ་བ་དང་ལའི་ཧང་ཙམ་ཐན་ཏེ་ནི་བུ་རང་རང་གི་མི་བ་དང་བསྟུན་མོ་བ་འགྲུབ་པེ་རེ་བེ། ལའི་ཨ་ལེ་ཐུང་ཀ་ཤེག་པ་ཀམ་ནི་ཨོམ་ལའི་ཧང་ཨན་ཐན་ཏེ་ནི་བུ་རང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཞིབ་ཞིབ་བརྟན་ཏོག་ཏོ་རབ་དང་རིམ་པ་ལེགས་པོ་ཆོ་ཁན་ཨ་ལེ་མ་གཏོགས་ཐ་པ་ཐོ་པོ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་འཇུག་ཁན། གཟབ་གཟབ་ཨ་ནི་ཧང་གི་ནི་བུ་འགན་ཁུར་རང་རྟེན་གི་བང་ནི་རང་ག་གི་ལ་ན་ཨ་ནི་རང་ག་ད་བུ་རང་ལའི་ཁེ་པོ་ཧང་གི་ནི་བུ་རྩ་འགྲིག་ནི་རང་ཕི་ཁན། ཐུར་ཆོ་ལའི་དང་བྱ་བ་ཧང་ཨན་ཐན་ཏེ་ནི་བུ་རང་ཧང་གོ་ཙམ་ཐན་ཏེ་ནི་བུ་རང་རྒྱུན་ཅོང་མེ་རེ་བ་གོ་ཙུགས་ཏེ་ཀེ་མ་ཆུ་མེ་སག་པིན་རོ་ཀ་རྒྱུན་ཁེ་པོ་ཅོང་ནི་རང་ འུན་ད་བུ་ཆོ་ལེ་རེ་བ་ག་ consistency ཡེག་ལ་མེ་མོ་འུ་ནུ་འོ་བེ། ལའི་ཧང་ཨན་ཐན་ཏེ་ནི་བུ་རང་གོ་ཁེ་པོ་རང་གི་ཙུགས་ནི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་པོ་འོ་བེ་དང་ནི་འཛིན་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་ག་གི་དོང་དང་བཀའ་རྒྱ་དང་བཀའ་སེ་གནང་ཁན་ག་འགོ་དཔོན་ཆེ་ལུ་ཨ་ལེ་ཡོད་བབ་ཆོ་བ། རོ་ཀ་ character ཨ་ནི་རང་བཞིན་བེ་ཞ་དང་འོ་ན་བ་ཧང་ཏེ་ཅ་ཡ་ནང་ནི་ལུ་ཧ་ལ་གི་ནི་བུ་སོ་ངུ་བྲ་གི་ཏོད་པ་ཕིན་ཆིན་ན་ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉ་ཏ་ཏ་ཏ་ཨ་བ་ཅོད་པེ་དང་ཙ་ཀ་ཙི་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུར་མ་ལ། ཧང་ཨ་ནི་བུ་རང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕྲང་ཏང་ཁན་ཕྲང་པོ་ཕྲང་ཅང་ཨ་ལེ། ཨི་བི་གི་ནི་བུ་རང་རྟེན་གི་བློ་གཏད་ཡིད་ཆེས་ཨ་ས་རུང་པ་ག་སོ་ངུ་གི་ལ། ལའི་ཧང་ཨ་ནི་བུ་རང་འུན་ད་བུ་སོ་ངུ་གི་བརྒྱ་ཆ་ 100 ཐམ་པ་རང་གི་ཧབ་ཏུར་རོལ་པ་ཏུར་ཐམས་ཅད་ 100% བི་ནི་ལའི་ཁེ་པོ་སྤུས་དག་པོ་ལེགས་པོ་ཨ་ནི་ཨ་ལེ། རོག་ཏེ་ད་བུ་ནུ་ཝང་གནམ་མེད་ས་མེད་པ་ཏྲ་པི་ཏི་ཐ་ལོ་ཉ་ལོ་ཨ་ནི་འཇིག་མ་ཆོ་བ་ practically ལག་ལེན་ཐུང་ཀ་ཏ་ནི་ལའི་ཧང་གི་ནི་བུ་གྲུབ་འབྲས་ཤོ་བ་ཨ་ནི་ཨ་ལེ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་པོ། ནི་ལེགས་པོ་ཐུར་ཤོ་ཧང་ཅ་ཡ་ནང་ནི་ལུ་འུན་ད་བུ་སོ་ངུ་བ་ patience ཡེག་ལ་མེ་མོ་བཟོད་སེམས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆེ་ལུ་འོ་བེ། ཞི་བདེ་ཉམ་ཆུང་འཇམ་པོ་འུན་ནང་ཁེ་བུ་གླང་ལོ་མ་ཟ་མིན་པ་གི་ནི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་འཇམ་པོ་ཉམ་ཆུང་འུན་ད་བུ་འོ་བེ། ཏེ་གི་ཧང་ཡེག་ནི་བུ་ཧང་ཨ་ནི་བུ་ཁྲེ་ཁེ་རང་རོ་མ་ཙིག་པ་ long temper འོ་བེ། ཆས་དང་མནོ་བསམ་ཧང་ཏང་ཐང་ཏེ་ནི་བུ་རང་རྒྱུ་མཚན་དང་ཁུངས་ལུང་ཆོ་བ་ཨ་བ་ཐུང་ཀ་མནོ་བསམ་མི་ལེ། Social nature ཨ་ནི་ཨོམ་ཕིས་ཀ་འབྲེལ་བ་ཨ་ཐང་ག་ཐེ་ཀ་ཤེག་པ་ཀམ་ནི་ཧང་ཏེ་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕྲང་ཏང་ཁན་ལེགས་པོ་ཐ་དང་དམ་ཚིག་ཆོ་ཁན་ག་ཆ་རོ་ལེགས་པོ་ཐུར་འོ་བེ། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆེ་ལུ་ཉམ་ཆུང་ཨི་བི་ཐོང་ནི་བུ་རང་འུན་ད་བུ་སོ་ངུ་བ་ག་ཆ་རོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ལེ། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་བརྩེ་བ་ལེགས་པོ་ཆོ་ཁན། རོག་ཏེ་ཨི་བི་ནང་དོག་ཆོ་བ་འུན་ད་བུ་ཆོ་ནི་བུ་རང་སྲུང་སྐྱོབ་ལེགས་པོ་ཨ་ཁན་ག་རང་བཞིན་གི་ལ། ཡེ་ནི་བུ་གླང་ལོ་པ་གི་ནི་ལུ་མ་ལེགས་པ་ཐུར་ཧང་ཅ་ཡ་ནང་ནི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བྲིང་པོ་ཧང་ཡེག་ནི་བུ་རང་མ་ན་བ་འོ་བེ། ནང་འགྲིག་དང་བསྟུན་ཆ་འོ་ན་བ་ཧང་ལམ་ནི་བུ་རང་ཡ་ལུ་ཤུར་ཁེ་ཨ་ནི་འགྲིག་པེ་ཨ་ནི་ཁེ་མ་ལ་བ་ compromise ཟེར་ཁན་གི་བུ་རྩ་ལེ་ཨ་ལེ་མ་ན་བ་ག་རིགས། ཉ་ཏ་ཏ་ཏ་འབྲེལ་བ་ཨ་ནི་ཆས་ཕི་ལེ་ག་ཐུང་ཀ་ཤེག་པ་ཀམ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུར་ཟ་མ་དྲག་པ། རང་གི་ཧང་སེན་ཅ་མོ་འུ་ནུ་ཐུར་གི་རང་འགྲིག་པེ་འུ་ནུ་རང་གི་ལ་ཨ་ནི་མི་ནི་སིང་མུ་ལམ་པེ་དང་སིང་མུ་སེ་ལེ་ idea དང་ innovation ནི་ཁན་རྩ་ལེ་རང་མ་ལ། ཨི་ནི་བུ་རང་ལེགས་པོ་ཁེ་པོ་རང་ཧང་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལུ། གཙོ་བོ་རང་རང་རྟེན་ལའི་དང་འོ་ན་བ་ཧང་ཨ་ནི་བུ་རང་གནམ་མེད་ས་མེད་བརྩོན་འགྲུས་ཆེ་ལུ་ hard working ཨ་ནི་རང་གི་བརྒྱ་ཆ་ 100 ཐམ་པ་བི་ནི་ལའི་ཨ་ལེ། རང་རྟེན་ག་གཏམ་སྙན་གྲགས་དང་འོ་ན་བ་ཧང་ཉོག་ཐང་ཏེ་ནི་བུ་རང་རང་རྟེན་ལའི་དང་ལྕོགས་གྲུབ་ག་བརྟེན་ནི་ཉོང་པེ་མ་གཏོགས་སྲིད་ཇུས་འཁྲབ་ནི་ཉོང་ཁན་མང་གི་བ། རང་རྟེན་ལྕོགས་གྲུབ་དང་ talent འུ་ནུ་བ་ག་བརྟེན་ནི་རང་མགོ་རང་འདྲོང་ཨ་ནི་འོ་ཕ། གི་ནི་བུ་རང་ལའི་ཧང་ཨ་ནི་བུ་བསྟུན་ཆ་ཧང་ལམ་ནི་བུ་ཐག་ཧང་ཅན་ནི་བུ་རང་རང་རྟེན་ཐུར་རྟེན་གི་འུན་ད་བུ་ཐག་ཅན་ནི་འུན་ད་བུ་མ་ཡེ། ནི་གླང་ལོ་པ་བ་ལའི་ཧང་ཨན་ཐན་ཏེ་ནི་ལུ་ལེགས་པོ་ཅ་ཡ་ནང་ནི་ལུ་ནི་རང་རྟེན་གཙོ་བོ་རང་རྩོམ་པ་པོ་འབྲི་བ་དང་འོ་ན་བ་ཨ་ལེ། ནི་ལའི་ཧང་ཨན་ཐན་ཏེ་ནི་བུ་རང་རོ་ཀ་ལའི་འུ་ནུ་གི་ལ་ཡེག་པེ་མོ་བ་ལའི་ག་རིགས་ཧང་གི་ནི་བུ་རང་ཕིན་རང་བུ་ལེ་ཐུར་ནི་གཙོ་བོ་ཐུར་ཆོ་ཨོམ་ཁྲིམས་ག་ལོ་ཀ་ནི་ཁྲིམས་ལུགས་གི་ནི་ཁྲིམས་རྩོད་པ་གི་ནི་ཁྲིམས་དཔོན་གི་ནི་ཧང་ཨ་ནི་བུ་ཁྲིམས་ལོ་ཀ་ཨན་ཐན་ཏེ་ནི་ལུ་ འུ་ནུ་ཁེ་བུ་རོ་ཀ་ཡོད་པ་བུ་ཅ་ཀ་ཁྲོད་བུ་བུ་ཁྲོད་པེ་ཡ་ནི་སུང་མ་ལ།